Viewers shong banda do tumai kane video chegu lo do tokoi athak ko video ji song bada. Kodi ke kane bu show yem ti lemba. Hawan sanga mat le singa ulo nga kai ji si mang dak pu lau si ke tokoi athak ko. Ngai ai le le ko tokoi hawan ya ngai silik kaman. Hawan chia chi ji ngai ti mang sa da ko ba viewers shong na ka ti mang sa da ko ngai ko. Hawan chia chi chin da. Ni kam banda chegu si lau si ke tokoi. Kidau ko ngai kang labu, hau nei ji, hau ji do mong do labu, hau do labu, ngai ji kidau kang kang labu, kam banda chegu si. Ko to hau ka chau la dan, na se ma dan shong, ji si ja mang tak hau ji nau do. Hau nya na ta ko ngai, hau su bu ja bu ji ni bi da.